Kyo di bun blom ni mo, i yoi de pa FEBC, long Manila, kung Philippines, ple le hom, teng ku cha pi wai ke ton che ha. Ram rung wa wai e ke i ting yau khap kang i, hom kyo di bun blom ni ton che na. E nang yau e ting yau, hom kyo nya khe tang Rumai e, pa di ui sngai. Tang sngai tau kia, sngai sene, sngai tanenganui ha. E nang bun e ting yau lai, tang hom ku megahertz 15.45. Khnyi an 7 gai to, 7 gai liu ke liu pham ne bok. Khe se man tang megahertz 11.75. 9 gai to, 9 gai liu ke liu pham ne bok ha. Tang khap kang i le ni, ke i no de blom bia, nang ka bun blo. Ke i no nu no nyam, nang ka bun no te ke. Au i mo nyi o, nang ple le hom, cha pi wai ton che o. Chau Yesu ka me un au, kheng bek yam an hai da un, kon de ke ma an ka me, an chau miat dang ja po khai. Mo an ka me au, mo an ka me au, mo an ka me au, kheng bek yam an da un. Chau Yesu ka me un au, an hai kham cha nang wek plan, pang ka lui au an pai de, de kon de an lep chu an, mo an ka me Khui dang, juk pho ki chu Chau Phia ton ling king ton kha. Ru se un du kun ma ta ya, pi gu wa da e ke ton che ton i. Ke i goi la kung gu kung da ton kung ton lang, ton di ton den. Ke i ya la ting ya kyo tra Chau Phia tang khap kang i hom kyo di bun blom ni ton che ton i. E de de dang dang, e goi la ksu me, goi la ram me ma, de e bun la lot phe lot ran ku cha ku myu, de e bun la kham cha cham cha ki chu mang la, Chau Phia tang chu ta sa e ta si. Bun ta sngai ta mai ndi, pang sing ka sik sang klang de. Kyo tra Chau Phia ta pi wai ke sngai ndi, ken kyo an da. Chang ka ton man u. Kiam tra Maku, blak dang an 13, blak de an 13. Ko mo lung cha au, ti ton che, nang ki i do pe, pa bai cham jen ma. Che i goi jang ka ton, to kap cham di ta hoi an, che di, an nang bun kenya kyo lai ha. I mo tang kyo tra ni mo, pang hok lang ple, Chau Yesu ta. Ta pe an chau ke. An chau da, ko lung au, pe nang ka tu kenya, i ki i, i chang pe. Pa bai ma, sa pe kap goi chang ka ton man di, pe nang bun po long kyo lai ha. Kun ma ta ya pi wai ton che ton i. E i nyem an chau ton che, e lu jang man un tang kyo tra Chau Phia. Long jang man da i mo, au sma khlai, au sma gi, e bai i vun a nyau. E te a nyau da i, kam than sing vun e, an au gi ha ma. Kam nya sing thiu e, ta an ka piak, an vi jang le bu su su. To ta bai jen, ju ta sa e ma. Chau Phia tam ple un. E goi jang, nang bai jen. Che me de ya, de ka we, bu da. Che me sam de ka pia we, bai me jam ma. Sa e kap goi jang hao, to tang kyo ka ti an chau, di ta hoi an, e nang bun long kyo lai an chau. Sa e vi te la long ba bai ren de ta pe, an chau ke ta sasna an chau. Che me ma, au ktu ma la yam hau chi chi. Ko lun Chau Yesu ke ktu la yam jeu hao tang jota sak ke. I mu Petru, Petru mă katu kenya i tok payom an teng rong to tai. To ba bai yom Chau Yesu, to ba bai yom Chau Yesu. Ba bai mă i mu an, an da bu ta ke i nang tok payom an. Au kung tan mă au tok payom. Bai Chau Yesu, an man ke tok ken bang le ken an nya ken ci tok payom an. I di mu long ba bai jang man hao ta bai Chau Yesu ke to kyo tra an chau. A wang le ta bai an chau ke katu yom bai jen. I mu chum nyem Chau Krit ke mă ke yam jen. Katu do la yom jeu. Ko lung nyem ke ta Chau Yesu. Katu pen pang hom ki. Katu i tok klo da ngai. I ni mu than ba bai jang man hao ke tang kyo ke kyo tra Chau Phia. Kung ba jan kun ma ta ya pi wa e ton che. Ko lung e piao klang. Tong kha sta. Chau Krit e au lu u no de plom piao. Tang kyo tra Chau Phia ma, he klang pliu. Ko lung au pe nang katu kenya i li la ba e ta pe. I ki i, i chang pe. Long au pe nang katu kenya long kin dai ku cha ku miu. Chau Yesu he tom ple un kyo tra an chau. Tang kiam tra Korintu e blak dang an 1 blak de 4 an sam da bu. Ke katu kenya kin dai bong me ma. An chau phim de no e. I ni mu sa i katu kenya kin dai bong me ma nang e bun da long phim no. Pang rap lai e ta Chau Phia di. Wi phim de bu no i ha. Ba jen jen ma sa e hao to Chau Phia. Si e nang bun, e nang bun Chau Phia phim de no e. Kana kin dai kri. Kun ma ta ya pi wa e ton che. Pang sing de blom. Yam katu e ta kin dai. Yam pen e ta no de blom bia e nang da. Man un su ta Chau Phia de e bun da kin dai kri. Simba cho pia sumbu de la e bun da kin dai kri. Kun ma ta ya pi wa e ton che. Ko mu e de kut pen ti i katai kampani. E a bun ma weh da long kin dai loka. Bu mu u miu mu u miu e nang katu e kenya. Bu mu u kyung mu u kyung e nang katu e kenya de. E nang te klak me run ki. Kem kap kati ma. E nang da ke hai kui. Ke hai pio. Ke khai. A mu ma, ke le ma me un bu long kin dai trang ke. Kun ma ta ya pi wa e ton che. Pang sing da mu. A mu ma le cho pia da. Pe mu i nyem au. Pe lu katu kin dai me i. Bai jen ma au mu. Teng ti i chi bu da. Teng ti i jeu bu da. Cho pia de sta de klai. Peng tang nei le. Bai ma e i nyem an jao. E me un e yu a kwang. Pang de un Jao Yesu ta teng e. E di mu e sam katu kenya, cham long kin dai teng katai loka ni. Ten me cham ma, sa cham di ta hoi an. E nang bun. Long kyo lai. E di mu e yu a kwang. E di mu pang bun e ta noh de, pang de cho pia ta e. Pang lu e ta la den mu e lu jang ka ton man ha le. To ba bai da pli an jao. E lu nap bun kyo kati an jao. Tang keng cho ta sa e ta se. Me la ya di u che. An nyen de Jao Krit nyam lon. I chi sui an kham sak se. A ba bai thang au ji. Au dung mo an nang klang. Long ba bai bun an ta ki chu cho pia. U miu u le an chi nyem de la Jao Yesu. Au ji ta gen. Bai jen, bơ da an. An da bơ nyem de an ta Jao Yesu. Goi goi katu de long pias na. Goi goi katu de long kin dai tom yu ton le. I mu run ki pang ta chu ta pe mun an ma. Ka be lum lum lai lai ha. E di mu bơ nyem an ta Jao Yesu. An da ka a nyem an ta Jao Yesu an me kai. An au dai ma, an au kin ma. Mă lei pa bơ nyem an ta Jao Yesu an chi katu kin dai. Kai miu an chi kham sak se bai jen. Bơ la sra chi mo an. Mai sing klai bu pa sa hai an chi wi da. Chi nang klai ren bu au klai ma au nyem mun kyo kati an jao. An jao nang kyo lai un au. Da tam pang klui pang klep au di. An nyem le kyo kati le di an chi kham sak se. Ko mu bai jen au mo pen po la am long sak se pang kham an. A mu ma an bun da ki chu ta Jao pia an chi nyem ta Jao pia. Bai bai nyem de an mu po i su i man. A mu ma an bun an chi nyem. Ko mu bai jen kun ma ta ya pi wa ton chi. I mu klak. Sa bưn ji hnyem, sa yam ktu de kin dai, chư i chang ha, tang hnyem hai kma. Hai sing rai bu. Nya hai. I di. Amu ma, long tang hnyem an i man se. Long tang hnyem an i man se mu, bai ya. Ka te, ka a hnyem an ta Chao Yesu, an me, an a sin pi. Bưn hnyem an ta Chao Yesu, pe lum lum lai lai. Goi goi ktu knya kin dai. Ka pai ma nna le gi hnyem. I di mu long tang hnyem i chet i man dai. Kong bai jen kun ma ta ya, pi go wa da e ton che ton i. Ka ga e sing gi goi, teng ka tai teng lo ka ni. E nyam bưn da ta e sing lo da long kin dai lo ka ni. E bai ktu cham e goi di kin di dai ma, sa e kap goi to cho pia. E nang bưn long goi nim. Pang de cho pia. Sa e kap goi to cho pia, kin dai da i ma. E kap buna mu ta. E ktu knya kin dai da i. Tang keng kiam tra ma, i mu jo ta sa po lu kai ti la. Kai kap ktu goi tang ka bem. Ma, kai pe la khui jo po ki ju cho pia. Amu le yam bưn ke ta ki ju cho pia, ke ji khui jo po ki ju cho pia. Jo di kin di dai ma, ke be jo po ki ju an jao. Yam pio e ma e lu khui jo po ki ju cho pia. Yam kin e ma e lu jo po ki ju cho pia. I di, e chin hang da la, che i ka ton man, tang kyo tra cho pia. Kong bai jen, sing de blom ta pi wa e ton che ton i. Ko mu e ktu knya e goi, tang kap jeu kap jao di. Nang e be chang man tang kyo tra cho pia di. E lu goi to cho pia se se, e lu kyo ta cho pia se se, e lu de king ta cho pia se se. Ton king sa bai jen cho pia nang pim de no e. Ta si ha, kum bai jen, pang sing ka sik sang klang de kyo tra cho pia ta pi wa e ke sang en di mu le ti nyan ha. Kun ma ta ya pi gu wa da e ton che ton i. Ke i yal la ting yau kyo tra cho pia, tang khap ngi ham kyo di bum blom ni ton che ton i. E de de dang dang, e goi la ksư me ma, goi la ra me ma. De e bun la lot phi lot ran ku cha ku miu. De e bun la kham cha cham cha ki chu mangala de cho pia tang chu ta sa ta si. Pi wa e ke ting yau lai khap ka ngi ham kyo di bum blom ni ton che ton i. Tang ke chu dang bo khai ton che ton i. Bun ta khap ka ngi sngen di mu le thin yen ha. Pi wa e ton che ton i. De e bun long goi nim chau. De e bun long nok wa chau. De e bun a kyu ki chu mangla chau ton che o. Pai nok bo e ting yau lai blom tang sngai ban. Di nang bun e ta la ting yau lai khap ka ngi ham ku di bum blom ni mu. Tang khnyi an megahertz 15.45, ka se man mu tang megahertz 11.15 ha. Pi wa e ton che, nak ting yau de blom ton che o.